Kara thole. Küsü thürho, zapo zale püsü no, o kümünu pü. Pümüra sü yo. Tüsojo küzü ve thisi. O kupo no kümüje küzü, ha kürüzü küsü küda küve kula shi. Sizi zü küsü küda mono tha. O kona tüsojo o tüsü küzü pü. Thisi o püsü no. Zü dali hi office pü kha khrido küzü hihi. Uko na, uko ye zü küzü pü, mu po Jehovah no jo pü uko pü mu ta zü pü. Mi pü no pü nye po thi ta o zü. Süsü, Jehovah no jo pü zü no, pü zü no. Ha uko li pü, uko Vetahülü pü küve, to pü che cho, li si ma che di zo shi. Ma pü da mo no, Jehovah no jo se pü küzü, pü talent pü no küzü, pü küta küve pü hi no, li to li shi jo hi, ura mi sü ta pü no, Chakhesangmi, Nagami süta pü no, li chi hiche foreign country mütü ru no, ta no tha, India government no pu phimüzhe no, pu po no hihi kha khri no, züsa pu khe kasa ne mütha sa sü, süzi mo ko su office pü li pu sü pu president mo, pu no government che cho, India government che le pu kaza shi ngo to, süsa sü mo no student ko shi u kaza ngo to, si küzü, pu no ta mha künye bü pü no, u phür na lo vo zü ve sü na kara tho lü, zü sü pü müza ho, müza mükre ho, na no ura miza chi ho, thi küzü sü pü sü po sü yo. Uko tsü dali di pü bi no hiche hi office yo kha khri sü to sü li. U sequence ko kasa so so ki do zü ko e pi sü, sü ze na uko müziki küda sü sü thi do e. Müralhü Shijo, Pastor RBC, Act of Inaugural, Mr. Vethi Veshi, GB Rüzazho, Acknowledgement, Introduction, Guru Vetahülü Sapu. Special appearance, Shishyas. Vote of Thanks, Mr. Shoipra Sapu, VCC Rüzazho. Follow light refreshment. Host, Mr. Thukune Sapu, Program Committee, Guru Shishya Parampara Kendra. Uko hize tsimüzoi. Na tsütile, uti o püsü no uko pastor püsü pupo no küzho küsü zü tido. Office küsa sa tido küsü bino, i kung ne püsü, küsü no, küsü tido. Ta ba ho si, i kura be ko pura ngo ta zü bino. GSPK Chakhesang Folk Music Office hi ura khi do kütü hihi ko tüjo küjo. O da zü, o culture pü mü le sü küto, mü kümüne pü za thi mü le küto. Ta ko guru Vetahülü Sapu, ku ma küjo pü na o pü na da vo zü ko ba bi na, mü ti ko u ni we celebrate we. Phisi küto Romiko chapter küriküna verse da, ithuna küto je phisi do. Kükrenamale, umo yo zatho kükredi kükro kübabi, zatho metü mhatho kümha phümo. Sübi uko metü Khrista yo zatho kükro ba. Zatho püpü di thümo püyo ba. Ngo kümüzhe lü mhaphrü kükre küdi kha uko tsüsü. Sazü küpo sheri u kümülü di düpü ba sheri südü poikhe. Mori yi tho küthi sheri, kümütha küthi lü mi mütha di sheri. Uko kümütha lü, da uko kümütha püve ta lü, you know, uko, u culture hi pü no tsüi mo khek sa to phe to ko zü mütü ko, mütha bo ko zü, ma to zü che to zü na. To si no po kümüzü ko, ku kümüzü bo. Mori küta rho lü mi ta rho di sheri, kha mi kütsü lü küpo mprüzo ano khasü de. Pü mi kükha küti mi po menu küti, mi phimüzhe küti po u nü saide kha küsü. Meko müte ko münü püzülü no. Thau ko thi küsü ma to iko müti ko. Ko thi thok müzi ko. Ku phil thi bo na. Un mi ho ko thi ko. Hallelujah. Apo jo. Süzi no no müthe mühle küsü thüpoi thüno apo no. Anyi po no kaza phüpü kümazü pe umha pro talent süzü pe no mare kübo che thau ra zu to le. Anyi po nupü Vetahülü pupong trip no. Thejo ke ve hi pe ura zu la bo za ma za de vi. Se office kesa ba kha khri de. Zü numi phe to ke khe kesa numi den thejo yo pe ke ye bo. Jisu la bo zü ke zon za ti kemele da to zü na. Kema za kha ben pro ve. Za ben nupü pra pupo, Guru kematha ke ti yo le hi no. Ani po nza thikümale mu nusuni po puza chita kütuna. Mato hiko he mate ko nti tile no sütü sü küta bi. Kha küta yo hako nui no. Sütali office hi kha khri sü mo. Nthö jo po ba tsa nza thikümale to vo te de mo. Government of India shi ma hiko hi tsüli ve na se. Chote hiko la he no ko ma chi ve ve. Ni tholi thiküthi, kümüna pü khane phüne za kümüsa ne culture pü no upsi ye ruku de, thikümale de ze khasü küta be no. Yi de tha Nagami sorkar shi pü no hile hino. O küzü unü zü bedu sü mato ko thikü he pü na. Thikü he ko to sü mbele ba zo. Promotion sü nchele vo zü le chok de bo ja vo mo. Thizü na tsa thidiki yo office yo kha khriki le no bo, ani po ma thodi bü ka tsoti mo chobo ve sele, ma do bi na ko khrui sa te, Jisu za la choyo. Amen. Uko na ujo pyo ne thipu süko, ma kase, uko po se, sujo ucho ne no rili thipu süno ko progress na no, ko tsütü le, kükri ma tho se se pü se president mu Mr. Vetiri Vese GB Rüzazho. November 30, 2025. Guru Shishya Parampara Kendra, sponsored by North East Zone Cultural Centre, Dimapur, under Guru Shishya Parampara Scheme, Ministry of Culture, Government of India, zale, i Vetiri Vese GB Rüzazho, office yo, khakhi züde ve. Ukümünu pü kümüza vü posü ve. Tha, program hile Jersey kübayo Vesazo Vese. Süsa, uko VCC mu GB, VCM ko, uko pastor mu kahüle i thothi uziko, thüpumi thünomi, mütü kümüza vü posüba. Süsa, uko Miss Veta hüle, pu, ukümünu pü zala no, li tholi chiyo hi, pu nü no mi dile vo küba bi no, pu küveza krabü no ura vo, mu ura office ko hi, thi küve süko sü phupü vo küna, pu kümüza pü posüba. Mu tsüdali program hile, thüpumi, thünomi, vokü mütü müza, thi zü pü posüba. I achela cho. Vo program hiko lahi, khakhi zü müsü ba mo. Lütü sü doli zo, küse küzomi popo, hiko khakhi zü müsü veli. Program le, pü amülü küta ce zü no, i müla müsü de no vo, i khakhi züde ve. Kümüza sü, krohu posü ni sade, uko Miss Veta hüle hi, pukülhü, pukülü mütü bü no, ukrüne li tholi chi, cultural hile hi ta. Süce süzü no, ukümünu pü, ukru hi se no, interview thi küvo kola hi, pasi. Eno, uphü ura nala office thi küve pü vo ke, pu müza mu, ukümütha, küzomiko müza ve, ukümünu pü müza ve, thi küzü pü posü yo. Süsa, ukrüne, li tholi chi, li kü, hiko hi, khrü küsane, mü dia do küzü, chi hi, bü mürhü la kütona, uko office hi pü vo de, ukümütha, utho uramitho no uchile, mütha küve, süsü vo de. Süna, khesa rülimiko ho pwe, ukrüne, li tholi chi, li kü, küve hiko hi, mü dia mo kütona, netübü, kümüthu kümürü thi hi eno, vo hile hi, training thi eno, ne vakrati küve thi de, chi hi, li tholi chi hi, che zola kümüle tho vü thi da züna. Ne hile hi training thi dali zo, ne vakrati küve ne sho süsü. Ngo da ve zena, koho pwe khesa rülimiko vo hile training thi de. Thi küzü isü pü posü yo. Mu tiko mu zo ho. Ko GB müzale. Kütin ha ko ti sü, zü uko ta ho küzü nano, ko tsütsü le hi, mha küpü phi zo mo shi acknowledgement süsü ba mo, o pü küzü na ako. Zeno, production, zuru Veta hüle, upo no, aka do be, po küzü, ti do, utu küzü, pu küzü yo. Jehovah kure, utu küve hihi khapü atsüküsü. I guru hihi ngo pü hihi, nyepo khapü atsüsü ho. Aküvelo i hiko hi ngo mo ho. Sülizo, tha i vo küta joshi. 2007 küritsesü i yo talent süsü, NCC award süsü ngoi. Tsesü tüce i süsü mha püi se küpe phimo. Ino tsesü sü hihi mhatho hihi kümünu pü kha atü hüme müsü. Süsü mha püi lü phizo mo i süsü bino, i süsü bino lüda. Tsesü sü bino isü püsa püsü sü athre hi sü te apo no vo, tha Governor award süsü 2007 kürü püngu tsesü sü ngoi. Tsesü sü biva sü tülü ala vo sü bino, tha kümünu püno, tha uce tami püi, tha azami mi ce vo va no, ce pü va no. Tha shosha mi pü bü lice hiba mo he shi süsü bia. I ho shi süsü bia de sa. He azü küsho shi. Sü tüce tha, hani küsho shi de kümünu püno, ha to zü sü püsü no amü tso da. He zu va de lo no küda da ho, no foreign lo vo da ho. Shi no se süsü püsü no, ce süce ne pü tho no kha sü püsü to to. Nzüzü hi de, shi se pa. Süsü kütho khu shi, apo süsü foreign lo vo da. Se süsü biva tso hi shi. Nyepo müza, i hiko hi i ngo küsü thüma mi mo ve. Veli u phür na mi ko, u razu mi ko. Mütü ne ko alak sho küsü na. U küsho thüma mi ko. Mütü ko sü, u var pra. U chi sü mütü jo püsü atsü küsü na. Ne ko thüjo da i mha tho hiko hi ngo ve. Neko avar pra mo de hide neko tha po po ki ye de, neko tha che ta che lu vo da zo shi, tha avar pra ba zo de. I mha tho hi pü sü no. Tha i che zo sü ha chi bo do. Sü na neko avar pra zo de. Apo thünga pra pü sü u kür na pra hide. Apo thünga pra pü sü u shasha mi pra hide. U Naga mi pra hide. Ba hoi themü pre küsü. Apo zu müzari ho. Pü nye tüso na apo mha tho hihi. Thi küzü pü nye nü. Pü nye sü. Küve tho pü sa thü küsü. Apo mha chi mha pü küzü süsü. Nü va yo mo. Vo shi tha mha tho lü vo de. Tha u küve tho kha pü sü no kümünu pü cho po hi de. Ur nami sa künga shu ho. Ur ha chi de. Azu no pü kü o thera lü tsüzü tü ce pü. Ana kü shoshi pü trao she. Azu kü cho hi kü la pü sü atsü sü ho. Ba hoi ami no, ami ve vo hi no. Pu tso mo de kha no le. Pu azu vo sü ho. Li tho hi lü hi pü no azu vo sü ho. Pu acho tha sü ho. Pu bu zari ho. Sü na tha, neko kühopüri tha. Ace no zü thopo de. I u zhomo zü ri neko süsü amü tha sü de. Se azü no, se no li na tsiko shi li küdamo shu li zo küse de, küsar li ko shi. Se no aphimüce no. Se no mhütsu no a telephone number pü de. I u zhomo zü da ace po de, amü tha sü de. Neko kühopü sü da. Neko müzari ho. Kümünu pipo no, zho pü sü no. Mütü ko tsü sü de. Jehovah mha tho ho, Jehovah mha tho ho, Jehovah zü ho hi hi no. Sü na tha, neko mütü ko avar pra va zo de. Mütü küve hi kha pü sü atsü ko sü na no. Ipo müza nyo, mütü müza. Müza le. Seno. Ha poko mo pui ri mo zo zü. U khasü zü mo zü, na chio mo zo zü. Zü kükro. U che cho. Po kükro kükro ba lu. Müza mo zü zü. Chi pha ko ha, po pha ko, kükro ba lu. Ali u ko ta. Ha khri de. Süzü no urami mhakü ngo sala ba do, mhakü cross sala ba do. Tata Nagami süti mosu, mono u India mi süti mosu, süti uko office hi besi vo da, veze chance kükro uko tere. Ena ko ho, o aze bino u kapü ko ho je mono, kene ko tiri küve, bi küzü ko hi. Phum phu sala kha, thin thi sala kha no, uko thi mosu zü, tüpü va ve mo. Müza ho, müza mükre ho ji süsü. Mira vada no pü, mira vada mono, Rüzazho mi za kütho tü ne pü, office uko po hi lü hi, u müdo thi ve küta, pü ta vo zü, müza ho, ji küzü süsü pola si yo. Uko tsü tü lü special appearance, shi yas puko po no, li, süsü thi küzü süsü, tü we, tü kha puko süsü yo. Südo shokütre thahilüsü, südo shokütre. Hey, hey. Südo nunha, südo nunha. Nesho se hole, südo nunha. Nesho se hole. Hey, hey. Nesho se zo, nesho se zo. Haro nesho tra, nesho se zo. Haro nesho tra. Hey, hey. Nesho tra ma, nesho tra ma. Hasho zü hole nesho tra ma. Hasho zü hole. Hey, hey, hey. Tsihi zo da shi team race na no, ne ko müza ho. Uko tsü tülü, kütüzü zü, süsü rünyi ne no, uko light refreshment la sü vo küta, sü tsitu ho. Kera thole. U kümünu pü tü sojom ve püsü u tsü küsü na, u kümünu pü kümüza püsü po müra yo. Thahi kükre pü pono la part ko püso ve do, shi zü pü lü, eli. Cetro lü hihi bi no, prake cezü no, i, atho, asü lü shi, cetro sü lü shi, süsa, Rüzazho mi, village council sü lü shi, kümüza, tropü posü nyi sa. Mhatho küve hihi thikü hihi kona, u kümünu pü, kümüza püsü po müra yo mo, thaba ho shi, Rüzazho mi, müza ho, süsü ji küzü püli zo. Cetro ceco, apo mo azu nyi, yolü küvo, hako thüpu sü, thüno sü, süzino lhüvo, eli. Thüpu pü, thüpu küna yo, hako zü ba mo de. Thüno pü, hako zü ba mo de. Süzino thüno küna, i, süzino ba küva dole. Rüzazho mi, jo püsü no, ha cetro lü süsü no, tha. Ali pü, veta hüle hipo vo. Governor Award süsü ngoi no, Rüzazho mi za lüno, u Chakhesang mi za lüno, Governor Award ngoi. Süsa lüno, züzo hi, lüva mo, müdova mo, eli urami no. Kümünu pü, ntsa nye khapüsü hapha hürna lüsü de, kümülümi ko choküva süsü zü no. U tsa thi küve, süsü püsü no, la u phür na lüsü cetro lüsü küsü na. Urami müzaho, u kümünu pü müzaho, süzi kütsü püsü poyo. Küzü no. Rüna thi kütsü ce, küzü uktrü, u cultural hihi pono ve mo su. Süzi no, rü no, u represent kütsü se upo mi to mi ra le vo, vo kütsü tiche, vo chance bi kütsü ko ngo ki, ba ho shi, NZCC le ba kütsü, state thina dole. Upono thami püthi küzü guru hihi kümütha hihi ngo küzü hihi na. U kümünu pü müzamo. Bahoi office yo küjo miko küjo posü no. Upo püthi hihi kha kei. Süsa upono vono urahi office do küzü hihi na. Office lü müreo kücho, mütüko müzaho mu, urazumiko müzaho mu, südalihi, baho shi. Rüzazhomi Village Council, süzi baküzü GBs ko, VCM ko. Süsa pastor mu u deacon miko, pastor pü mu deaconess ko. Thüpi thüvo kükrekre no püno vo küba mütüko. Sümhu Rüzazhomi cultural lehi chairman thi küba sazo sazo. Süsa u GB veteran tsüdali hice hi u office kha thri küsü yo. U tu joko thi rü no ba mürü ba tsü hi ta rü ba eli. Ne mürü ko kha müzü no vo no tsüdali. Office hi kha thri mo cetro thürho thi küse. Müzarü ho kümünu püpo jo po mütüko tsüde. Süsa Rüzazhomi Village Council zalü tha no mhatho küve thi pü no uphorü na le hihi vo kei. Veta hile sapu guru süzino pra küta hihi na. I Rüzazhomi Village Council khile müzaho, unuho, küveo thide. Kümünu pü thimü pü no, kümünu pü thürpü no. Kümünu pü voda kümo the, kümünu pü na, ma küve thi, uthüma na, ma küve thide. Süzi küzü i Village Council zale, kümüza püsü poyo mo. Hahi, tüsojo hili hi. Vono küzüno job sü hune ho tsü, hune ho tsü ro thi küzü, mütüko müzaho süzi küzü, püsüno mütüko müzaho, müzaho. Yo, uko kümtha pü veta hele, upo hiche he no. Uko mütü sü thara püzü ze. Püzü ze, uko mütü veta lo. Eh, mütü veta no, pha pü ve, ura vo da na no. Hey, unni mo veta lo. 我们这个跟这个两个没事， Jehovah süve, hamütüko sümüdo thiokucho. Rütami püthie no, Chakhesangmi, Nagami, Indiami. Chotha se küve mhatho, isho hi thiküse. Jekolo se. Ni hina, kümüza kütüzü se. Kümüza ma, Anipo Jehovah, tu socho hi küno. Jimo chila cho. Anipo Jehovah süki sükra mo zo kase. Thüjoko Anipo Jehovah, kümüzü, Jehovah, rede bu sa. Hajiko, apo kune mo, apo kune shi. Kuni kümbe tho bu sino Nipo Jehovah, ha unu ne ti kümüzü sa ko, ha tu. Kune sa no jina jo, Nipo Jehovah, ha tu ko ti Nipo Jehovah, kene ha tu ko ti. Nzala ha kone ba ka to, jo bu sino Nipo Jehovah, kati kükra le sa ko, kati che. Kümünu püno küpü kümünu pücho küsü. Anipo Jehovah küpü sü tüsü kra. Nzala no